Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Union Home Minister Amit Shah ne danai kam mai hebaikeu zie 16 mai ge haimena ta ge peichi gai ze Mount Harriet, Himlo Harriet kecheube Kala Pani, Andaman and Nicobar Island ge bambe da kahame ki ne India kedei teiting ge kebangki tew ze bambe Mount Harriet ze Mount Manipur ze ku gu de lei ze sa lei. Aize Union Home Minister Amit Shah ne Netaji Subhash Chandra Bose Island, Andaman and Nicobar ge nduibe bam gene haimena ta gene peichi gai de lei. Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur gu heguangpeu Maharaj Kulachandra Dhwaja Singh nai mina hang 22 me du da kahame ki ne tuitat lu ze apau Mount Harriet kecheube kebangki ge bang gai de lei ze sa lei. Zai aime Manipur gu heguangpeu zai pe gu sipaime du heguatewbe dam tew ze apau Himlo pe zi tew kelei gai de lei ze sa lei. और यहाँ एक टापू पर उनको रखने का काम किया था। वो द्वीप का नाम है, एक पहाड़ का नाम है माउंट हेरियट। आज हम उनकी स्मृति में माउंट हेरियट को माउंट मणिपुर नाम देकर उनके योगदान का सम्मान करना चाहते हैं। Haitian kedei ge United States me gu Christian missionaries Christian rasie ge herata tew ze herasam pau rame Haitian capital gene penui taksiame gang members ne tuitat ni lei ze news sources ne sa lei. Port-au-Prince gu security official ne sa ze aime Christian missionaries mina hang 17 me du danai kam mai hebaikeu zie 16 mai ge bus gari gene tuitat ni lei ze sa lei. Aime US me gu Christian missionaries mina hang 17 me bau du orphanage, penui pepeu game herata tewme ne pie ze bamme gene airport me tat gene penui taksiame ne tuitat ni lei ze sa lei. Kerala state ge danai hebaikeu zie 15 ri mai ge tingrui chu ze tingrui ze bambei dege hemei kedibe mekeu zai hedui nai wang ze mina hang 26 chai chang di de lei. Kottayam district gene mina hang 13 chai di lei zai Idukki district gene mina hangsekui zai Alappuzha district gene mina hangmedai chai di lei ze sa lei. Aize Kerala ge National Disaster Rescue Force, NDRF team, army sipai ramme zai local ramme ne zinai hebaikeu zie 17 ntak mai ge rescue operation mina ramme du hemei ge menam ni bo ram du peuchu de lei. Defence PRO nai Navy helicopters limbe geri kelimbung gene relief material keteusak kenet ramme tingrui ze hedui nai nai kam ni bam ramme ge pungwang gai ze nzi gai de lei ze Defence PRO gu sources ne sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne pe gu Twitter ge tweet tew ge ze pa ne Kerala gu Chief Minister du phone gene hedeu dam tau lu de lei zai Central Government pei ne kangambe ria kanga gai gu lei ze sa lei zai haimena nra tew neu bam mak ra kelum tau gai bam gu lei zai pe gu Twitter ge tweet tew gai de lei. Noble Prime Minister Shri Narendra Modi ne pe gu Twitter ge tweet tew gai ze hedui naibe gene zai hemei mei gene chai dime kelak ki du pe suisiabe dam zai kecheu gabe sam pei gai de lei. Zinai hebaikeu zie 17 ntak mai ge Jammu and Kashmir Kulgam kecheube bam ge terrorist mbai kia zai penui taksiame ne anui public me mina hangmena du kapchat ni lei ze sa lei. Official report ne sa ze terrorist mbai kia zai penui taksiame ne Jammu and Kashmir ge mata tew hira wangme Bihar mpeu kena Raja Rajesh Dev nai Yogendra Rajesh Dev ki ge wang lu ze gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Jammu and Kashmir gu police ne district gu police pe peime leine du non-local Jammu and Kashmir ge mata tew hira wangme leine du kulabe lung ge sipai kiam ramme ge kai ra hang order peipat kai de lei. Pelam ane namai keu chai kakena lung gene non-local mata tew hira wangme Jammu and Kashmir ge kedabe state gene wangme mina hang 11 me du terrorist mbai kia ne tuitat lu ze kapchat ni de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Lieutenant Governor Manoj Sinha ne sa ze, chugume apau ge hetasiabe tewme leine du lun ra mak lei zai kapelingbe sam ne samram ra gu lei ze kacheu lei. Security forces zai sipai ramme ne naka tew ze ai terrorist ram du peu ze la lei zai mina hangmedai terroristme du neutralize kapchat lu de lei ze sa lei. Imphal West District Administration ne zinai hebaikeu zie 17 ntak mai ge haimena dage peichi gai ze COVID-19 reheu kap ra mega vaccination zai bumper draw program mi du ime hang hetu peibe program bam gu lei ze peichi gai de lei. Aipau mega vaccination zai bumper lucky draw group program sampui ne get a shot, win a prize, COVID reheu kap le lau zai hetu ibe ngam lu laube sampui ne hebaikeu zie 24 ntak mai zai hebaikeu zie 31 ntak mai zai kerukeu zie 7 ntak mai ge bam rabe ge chugume COVID reheu first dose zai second dose karamme leine kap lu ze hetu ibe lu le lau ze haimena dage peichi gai de lei. First prize ilangbe hetu television set, TV set akat pei gu lei zai, pakenabe hetu second prize ne mobile phone, third prize pakechumbe hetu ne blankets, phaizip phai zai, consolation prize hetu mina hang 10 hang pei gu lei ze, hai tage peichi gai de lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit ne zinai nra ze positive test penme mina 14,146 me du COVID rarit gene positive test pat de lei. COVID kanrabe gene idai dime recovery zinai tew ze mina 19,788 me idai di de lei. Zai naka tew ze India lungge COVID kanrabe gene idai dime recoveries pelane tew ze 3,34,19,749 me idai di de lei ze sa lei. Union Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze COVID vaccine reheu kaploi lume tew ze 97,65,89,540 me kaplui de lei ze sa lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai hebaikeu zie 17 ntak mai ge Manipur ge COVID case kachibe test tip reme mina 140 me du positive test pat de lei zai mina hangna chai di lei ze sa lei. Zai COVID kanrabe gene zinai idai dime recoveries ze mina 102 me idai di de lei. Naka tew ze Manipur ge COVID rarit gene idai dime pelane tew ze 1,19,418 me idai di de lei ze State Health Department ne sa lei. Manipur ge COVID-19 rarit ne naka tew ze nra ze bamme active case ne mina 1,422 me nra la lei ze State Health Department ne sa lei. Zai nalangbe tew ze Manipur ge COVID-19 vaccine reheu kaploi lume tew ze 18,27,474 me kaplui de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.